सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। ने तमने ने हमने एक हमारे गामड़ा में बहुत पुरानी कहावत है, तमने भी सुनी होगी, क्योंकि मैंने तो सैकड़ों बार सुनी है कि कई कई किन दई कई की। तो इको मतलब कई होए, यो इको मतलब बतई रियो हूँ तमारे कि कई कई किन दई कई की। बात पुराना जमाना की है। एक दादा अपना घर का बाहर बैठा बैठा डाडी बनाई रहा था। बालड़ा बड़ा बड़ा हुई गया था, डाडी बनाई रहा था। आदमी का अच्छो न सुंदर दिखने का लिए अने दरिद्रता से बचनो होई तो अपना नाखून हमेशा काटता रहना चाहिए, बाल टेम टेम से बनाई लेना चाहिए, डाडी बड़ी नहीं होनी चाहिए। हाँ, असा इन्हें शरीर का साफ स्वच्छ रखने का लिए जतन करना पड़े। तो ना भैया, वो दादो डाडी बनाई रियो, अने उकी बई साहब, उकी मैडम, उकी घराली भी पापड़ी बनाई री, अपने भी बनाओ नी पापड़ी। कोई आलू की पापड़ी बनाए ने, कोई चोखा की पापड़ी बनाए ने, कोई अपना चना की दाल ने उनकी पापड़ी बनाए, तो वा बई पापड़ी बनाई री है ने बाहरे लाकी री है, ने खाट का ऊपर सूखवा बले। अने वो दादो डाडी घड़ी रियो माँ की जगह उस्तरा से। अने ये कागलो आवे तो वा बई अयाड़ी पापड़ी लाकीन जावे ने वो कागलो आवे ने पापड़ी मचकावे। अने पापड़ी लीन भी भागी जावे तो वा ना दादा के के, के काओ तम ने बठा बठा डाडी बनई रहा, तमारे कईं सूझ पड़ी री कि नहीं पड़ी री? हूँ कस्से झींकी री न, ये पापड़ी बनाई री न, यो तमारो सनी जो, यो तमारो लागती को कागलो आई न ये पापड़ी खाई रियो न तम बठा बठा हजू खिस्सा काढ़ी रिया न देखी नी रिया न, ये डाडी बनाई रिया, तो थोड़ो आई ध्यान राखो। हाँ कि नी राखो, कईं तमारे ना घर से न म्हार से मतलब भी है कि खाली ना डाडा में ज लग्या रो। अने भैया, बई ने 50 बात सुनई दादा की, क्योंकि बई ना को काम ही जियो है। जितरो उनका काम करने में थकावट होई नी, इतरो उनका घर में जो सीधे सीधे आई जाए, मनक आई जाए तो मनक ने छोरो आई जाए तो छोरो, अने कोई नी होए तो ना ढोरड़ा ना पे भी रीस निकाल ले अपनी, क्योंकि अब करे कईं आदमी। तो दादो बैठो बैठो डाडी बनाई रियो न, उनके एकली का पापड़ी करवा में घणो जोर आई रियो। अन पापड़ी करे न, वो कागलो पापड़ी खाई रियो। तो ना दादा के उनने अच्छो मजे में, नज मजे में तातो कर दियो न, दादो थो बहुत चालू। हाँ, तो दादा ने क्यो एक बार में इको मुंडो भी बंद कर दूं न ना कागला को भी पाप काट दूं, तो उ दा घणो थो चालू। तो उन्ने क्यो कि ना कागला के कसा है ना, एक बात तमार बतई दूं, जैसे अपना घर में सांझे उंदरा की दवा धरनी होय, उंदरा चूहा बहुत परेशान करता होय, तो घर में नाम नहीं लेनो कि आज अपने चूहा की दवा धरनी है, नहीं तो उनका कान खड़ा हो जाए न वी वा दवा खाए ज नहीं, यो पेटेंट बात है। तो चुपचाप में लेन अपन उंदरा की दवा धर दां न, उंदरो खाई ले, अने सल्टी जाए, या तमार मालूम है। तो ना कागला का भी कान भैया, तो दा घणो चालू न उके सब बात से वो आज्ञाकारी थो, जानकार थो, तो ने के रुको ना पाओ, के ना कागला को रुक का बताऊं अब। तो ने वा बई म्याड़ी को चालू जे को काम, इनका काम में छोड़ी ने, एक काम में मन नी लागे न, बस इनका तो खाली बस इन्हें डाडी बनाना को कीदो ने, बीड़ी पीने को कीदो ने, गाम में बैठने को कीदो ने, नोकते जाने को कीदो ने, वो बई की रामायण चालू जे, आई पापड़ी करती जई री न। मित्र हुण पर बई हुण ध्यान राखिन या बात सुनजो, जैसो अन्न वैसो मन। हाँ, जैसो अन्न वैसो मन, जैसो पियो पाणी, ऐसी बोलो बाणी। तो अगर तम इन्हें रोटा बाटा करता, पापड़ी पापड़ा करता, कहीं भी अगर असा सीजी सीजी न मन का दुखई दुखई न कार्यक्रम करो, रोटी करती जाओ न, मगज दूसरी जगह रहे न, अन आई तमारो दिमाग आई जई रह्यो कि ढोर ना के निराव ने लाख्यो न, ई तो कईं घर को काम नहीं करे न, वो फलाणो मोटरसाइकिल ले आयो नवी न, ई एने जुन्नी कज नहीं बदलता। अन म्हारी बेन घर माँ की जगह जानो थो, तो माँ जाने को नाम नहीं लेता। अन म्हारे पियर जाया का कितरा दन हुई गया न, वा म्हारी नणन ने आई गी तो 4 दन हुई गया जाती नी। ये इतनी बात न सोचते सोचते जो रोटा करो तम, पापड़ा पापड़ी कईं भी करो, अन तमारो जीव जब शांत नहीं रे न, तम ये असा काम करो तो जो भी रोटा खाए नी, उनका जीव भी शांत नहीं रे, वे भी फिर दन भर भन्नाटी खाया करे। इका लिए भोजन को तो असो नियम थो कि पहला नहाओ धो, खैर नी बना जल्दी उठी नहाने की तो मत नहाओ, पर कम से कम शांति से तो भोजन बनाओ। तो भैया, अबे दादा, अनायास भोजन बनाने से तमारो भी जीव ठिकाने नी रहे, वो भोजन खाने वाला को भी जीव ठिकाने नी रहे। तो वे भाई साहब बंद रीज नी रिया है, वे उनके आला धुन चले जी रिया है। ने दादो म्याडी हैरान हो गयो कि आज कहाँ से डाड़ी बनाना बैठी गयो, न्या की जगह इका कने। तो दादा ने क्यो, "अब इना कागला के बताऊं हूँ।" ने उन्हें क्यो कि तू अब इना कागला के आन दे, मन क्यो दा बहुत चालू थो, "अब इना कागला के आन दे। जैसे ज कागलो आएगो, आने इना पापड़ ना के खाएगो, हूँ घर में जाऊंवा ने वा एक लठ धरी है नी, उना दरवाजा का आड़े, वा लठ लूंवा ने इना कागला में चार पांच अच्छी रेंचू, चार पांच दुआ, इके चित्ता ताली खवाई दुआ।" अब भैया कागला ने सुन ली कि हूँ जावा, पापड़ खावा, अन दादो जाएगो, अन लठ लीन आएगो, इतरा में तो हूँ पापड़े लीन भागी जावा, एका बाप का हाथे नी हूँ। हाँ, वो कागलो नी सोचे, पर उका मालूम नी कि दादो कौन है यो। अन दादा जैसे ज वो आयो, अन वो उठने की एक्टिंग करने लागो, तो उनो कागलो सोची रियो कि यो उठे कौन जाएगो, इतने तो लपकन चली हमार। ने जैसे ज ना कागला ने पापड़ी पर पंजो मारियो, अन दादो कांकी तो लठ लानो, वो उस्तरो थो हाथ में जो फेंकिन दी, तो ना कागला के तंबा भोली खवई दी। ओका टांगड़ा में से खून की पिचकारी छूटी ने भागो कागलो, ची ची वो, ची ची वो, मारियो वो, मारियो वो। तो कह, "रुक तू, थारे है नी, थका मालूम है, हूँ इका मुंडा नी लागू, हूँ या किनी बाटे जई री हुई ते हूँ उना कमरा में होतो निकली जाऊँ, ने तू इका ई कोई काम खराब करी री, थका मालूम है या कुण है, देवी करकसा को अवतार, ने थके समझ में नी आई री, तू एक पापड़ी मांगीन मारा से खई लेतो।" अरे वो कागलो भैया, वो काई की तो सुनो, पर वो कागलो के एक ही शिकायत, अरे बाप रे, अरे बाप रे, इने की कईं की, दी कईं की। जब बात इने की थी कि जऊंवा न दरवाजा का आड़े से लठ हेड़िन लवा, अन फिर तीन चार दांगा लठ इना कागला में, तो इका असो करनो थो, पर इने असो नी करियो, ने हाथ का उस्तरा से धरे मारे, तो इका लिए जब से या बात केने मंडी गया है कि के कईं की, अन दे कईं की। ये वीडियो कसो लग्यो? बहुत दिन हुई गया था तमारे से वीडियो बनाया के, मिल्या के। इका लिए छोटो सो वीडियो लेके आपके सेवा में आपको मित्र इंदर पटेल आयो। वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बतावजो, ताकि अगलो वीडियो लेके जल्दी से जल्दी हूँ तमारा बीच में आई जाऊँ। जगत के रंग क्या देखूं, तेरा दीदार बाकी है। अगला वीडियो बहुत शानदार लेके आने वालो है कि कईं अपना में कईं कमी है। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात है सिल पर होत निशान। अगर कोई हमारा कमी बतई दे तो हम वह कमी दूर कर दा। मित्र हुण, सच्चा मित्र हुण की आजकल बहुत कमी है, जो आपका आपकी कमी, आपकी खामी, आपका दुर्गुण बता दे। आजकल तमारा असा लोग हुण मिलेगा जो हाँ, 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 बहुत अच्छो, तम कईं भी करियो, भले कोई को गलो काट दो, हाँ, हाँ, बहुत अच्छो करियो। तो मित्र हुण, असा मित्र हुण से बची के रहणो है। और इनी महामारी, इना गलत समय में, इनी प्राकृतिक आपदा का टाइम पे आपका न आपका परिवार के होशियार न सचेत रहणो है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। यूट्यूब पे इंदर पटेल की वीडियो।